En šin assanin mes, as, ni turrimai stawīdan klasiskan ausāinan assanin. Mes ni widāimai šin assanin, mes ni widāimai ausāinans bārwins, kāigi en rēizans buwāi en assanin. Stawīdans wārmjans lapans, kāigi stwi, ausāinans lapans, kāigi teinū as pagabbuns enwangan. Jā, as mēri, kāi en šin assanin tūls ast prastans brūnans lapans, anga prastai sausans lapans, kawīdai ni ast stawīdai ausāinai, kāigi en rēizans en klasiskans ausāinans assanins buwāi. Adder šandēinan, ka tēr teinū, as enwangan bēi widāwuns stan retan mōmentan, kaddan mes mazīlimai widātun biskin iz stans klasiskans assaniskans bārwins. Teinū bēi stas rets mōments, kaddan en mazzi būtwei dwāi trins minūtins wangina, wangina segla, wangina sūtwei. Arwiskai, ka tēr teinū as bilīwuns wangina sūtwei, be as widā, kāi teinū etkūmps sūja pa biskin. Mazzi būtwei sta bēi tēr trīs anga pēnkis minūtis, kaddan as widāi stan assaniskan swāikstan, ausāinan assanin, ast kāigi teinū, dabber biskin ast, dabber biskin ast. Ausāinai lapāi, ausāinas bārwis, biskin ast izwārmjans. Nu, sta ast skūtis, skūtis ast stawīds ausāins. Adder tūlan kwēi en dabbai as widāi, kāi sta ast jāu sklāit aussan, be stas auss ni bēi iz rēizan pa zaljans lapans, bēi tēr prastai sausai brūnai lapāi. Šandēinan ast arwiskai barīkiska wētra, mazzi būtwei teinū ast pauzi. Līkuta pauzi, kaddan bēi saūlis gabtan, biskin saūlin, kaddan mazīngi ebdirītun assaniskan klasikin. Nu, as jāutja jāu tūls, as ni wīrst aūimuns. Kāigi dwāi trins minūtins ast suwītbilīwusi assans. Ast tēt paprēstan. Nu ka, prawerru bilītun jāu wissan labban, ērdiw. Nu, as sta bilāi ni jūmans, adder ausāinas muns swāikstu. Beggi teinū etkūmps pagaūwusi, ka nika assaniskan sīwan, ka nika assaniskan sīwan. Tēt.